Mediema, sɛ bɛlɛte a, eza yɛlɛ adawu fofolɛ ko bie yɛfa yɛbɛlɛ bɛ. Ɛnwu azule Balibangala, Totosia ɛhye mɔɔ yɛla zolɛ mɔɔ yɛlɛpɛ la, ɔ nee azule mɔ bie mɔ yɛɛ di ngitanwo a. Na ɔ nee azule bie mɔ noko yɛɛ eza bɔ ɛweɛne a. Sɛ azule Balibangala, azule mɔɔ bokaboka nwo a na kɛmɔ ɔ nee bɛ di ngitanwo la, yi a, bɛbaboka ɔ nwo, yɛɛ ɔmaa ɔyɛ azule Totosia. Na yɛbabiza adiema ne, na yeabobɔ azule mɔɔ bɛ nee azule Balibangala di ngitanwo, na sɛ bɛyi a, bɛbaboka ɔ nwo, na bɛmaa ɔyɛ azule Totosia la. Ɛhile, adiema, azule Balibangala ne, ɔdawu kya la na kɛ azule gyɛne bokaboka nwolɛ. Azule gyɛne boka nwo a, yɛɛ ɔmaa ɔyɛ azule kpole a. Azule le kɛ azule boni mɔ zɛhae? Nduamaka. Bɛse bɛlɛ Nduamaka. Bali kpole ne yɛɛ ekyi ne, ɔdaye ko sɛ ɔyi a, ɔbaboka Bali ne anwo, yɛɛ ɔmaa Bali ne yɛ kpole a. Yɛɛ boni? Anze Asau, Anze Asau. Ae deɛ Anze Asau. Oh, okay. Ɔdaye ko ɔle azule mɔɔ ɔdaye ko ɔ nee Balibangala ne bɔ ɛweɛne na bɛdi ngitanwo. Mɔɔ sɛ ɔdaye ɔyi a, ɔfa ye ɛdalɛ na ɔbabɔ Balibangala ne anwo, na bɛ mu nwiɔ bɛyɛ kpole a. Efa Suaza. Pɔsuaza, Pɔsuaza. Ɔ nee ɔdaye ko baboka Bali ne anwo. Mɔɔ ti ɔkɛ Bali ne ɔdede bɛ mediema dɔɔnwo mɔɔ ɔ nee bɛ bɔ nu a, yɛ kpole. Kɛmɔ mediema ne lɛkile la, ɛnwu Bali ne kpole zɛhae la, ɛnadane ɔkɔle kpole. Mɔɔ ti ɔdedie ɔ mediema mɔ amuala, ɔfa ɔbaboka ɔ nwo, yɛɛ ɔmaa ɔyɛ azule kpole a. Yɛfa mɔɔ bɛtɛtele ɛlɛ la yɛahile bɛ ɛnɛ. Bɛhendɛ, na ɔka ekyii yɛ adwuvolɛ ne, adawu fofolɛ ko mua ne ba. Yɛda bɛ ase.